อิ สามารถ ดัร เยาะฮ เละฮ เพราะ กรือเวะฮ อิ อะฮ กำลัง. อิ สามารถ ดัร เยาะฮ เละฮ เพราะ กรือเวะฮ อิ เมอะฮ กรือเวะฮ ที่พระเจ้าทรงเจิม ตะนอฮ พระเจ้าเจิม ติ พระเจ้า เจิม แล้ว เยาะฮ ก็ใช่ ประวาย ก็เกิด. กี คือชีวิตที่ขับเคลื่อน เยาะฮ กาย สลายวิต ด้วยพระวิญญาณ เดะ พระเจ้า ด้วยพระคำ เดะ พระเจ้า. ชีวิตจะแตกต่าง เบรียง แม้แต่การเยาะฮ การกาย การเบอะ การมะฮ จะแตกต่าง เบรียง เพราะชีวิต เปอ เฮียง ชีวิต กลอก ชีวิตในความสว่าง ชีวิต เบลีย ละอาง. เมื่อ ย่าง ยอ ปรอม พระเจ้า. ขอพระเจ้าเมตตา ครอฮ สมาย เลอะ กอน กะมุ ตุ สรีล โลจ จำลอย จำกอน ยัด ดะ ลาว ไทย จีน เวียดนาม อเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส. สกี เลอะ รเยียม ไก บึบ ปอ เมอะ ดะ ระวาง ดะ รายการ ชีวิต กี น้อง อะฮ วัง ชีวิต กี น้อง อะฮ งอร อะฮ จันตรอก อัน ตุ อัน ตง อะฮ รง อะฮ รวย ที่จะ อัน อิ ก้าวหน้า กว่าที่ อิ ยัด อิ เบอะ อิ มะฮ. พี่น้องเอ๋ย ขอพระเจ้าเมตตา อิ ขอพระเจ้าทรงนำ อิ. ขอบใจ บอ กดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์. ขอบใจที่ บอ อธิษฐานเผื่อ. ขอบใจ บอ ติดตาม ยัง พระคำพระเจ้า ดะ หนังสือฟิลิปปอย นี่ จิ โลจ แล้ว บท 4 และ อิ จะต่อ เยาะฮ ปึ้ม เมะ เยาะฮ เรื่อยๆ จะ อำ เกิน วิบัด พระคำพระเจ้า ต้องเดิน เยาะฮ ตลอด สอน เยาะฮ ตลอด. ขอบคุณพระเจ้า. เอาละ มือลาด อิ เฮียน เราซะ โอะ สามารถสู้กับทุกสิ่ง เบือน โดยพระองค์ผู้ทรงสู้กำลัง โอะ. โอะ สามารถสู้กับทุกสิ่ง เบือน เพราะพระเจ้าสู้กำลัง โอะ. โอะ แตง เบือน เพราะ เกอ สู้กำลัง โอะ. พี่น้องเอ๋ย กำลังแรงกับกำลังใจ ยอ เกอเมอ แรงกว่า? กำลังใจกับกำลังแรง ยอ เกอเมอ อิ ต้องการกว่า? โอ้ พี่น้อง แม้แต่ การจุ การวาร การห้าน การเดอะ แต่ถ้า น้อง อะฮ กำลังใจ สู้ เยาะฮ เบือน แต่ถ้า โลจ กำลังใจ ห้าน ห้าน เพราะกำลังใจ ได้ ເປັນປະໂຫຍດ. ກຳລັງໃຈໄປໄດ້ໄກ ກຳລັງກາຍໄວສຸດ. ກຳລັງໃຈໄປໄດ້ໄກ ໄກພຸ້ນ ກຳລັງກາຍ ບໍ່ນານກໍໝົດ ກຳລັງໃຈໄປໄດ້ໄກ. คราวนี้ อิ อะฮ ปะ กำลังกาย ปะ กำลังใจ เพื่อ อิ จะได้เป็นผู้หนึ่งสำเร็จ ดะ ชีวิต. ขอพระเจ้าเมตตา อิ. ເອົາລະ ຈະອ່ານພຣະຄຳພີໜັງສືຟີລິບປອຍ ບົດ 4 ຂໍ້ 14. ເຖິງປານນັ້ນກໍເປັນຄວາມກະລຸນາຂອງເຈົ້າທັງຫຼາຍ ທີ່ໄດ້ຮ່ວມທຸກກັບເຮົາ. ພວກເຈົ້າຊາວຟີລິບປອຍເອີຍ ພວກເຈົ້າກໍຮູ້ດີຢູ່ວ່າ ການປະກາດຂ່າວປະເສີດ ໃນຄັ້ງທຳອິດນັ້ນ ຄືເມື່ອເຮົາໄດ້ຈາກແຂວງມາເກໂດເນຍໄປນັ້ນ ແມ່ນພວກເຈົ້າຄຣິສຕະຈັກດຽວເທົ່ານັ້ນທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອເຮົາ ມີແຕ່ພວກເຈົ້າເທົ່ານັ້ນທີ່ມີສ່ວນຮ່ວມໃນລາຍໄດ້ລາຍຈ່າຍກັບເຮົາ. ເມື່ອເຮົາຢູ່ໃນເມືອງເທສະໂລນິກ ຂະນະທີ່ເຮົາມີຄວາມຂັດສົນ ພວກເຈົ້າກໍໄດ້ສົ່ງຂອງໄປຊ່ວຍເຮົາຫຼາຍກວ່າໜຶ່ງຄັ້ງ. อิ เฮียนกว่าเดียวแล้ว. ຂໍ້ 17 ບັດນີ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາປາຖະໜາຈະໄດ້ຮັບຂອງຖວາຍຈາກເຈົ້າທັງຫຼາຍ ແຕ່ເຮົາປາຖະໜາຢາກໃຫ້ພວກເຈົ້າໄດ້ຜົນກຳໄລເພີ່ມຂຶ້ນໃນບັນຊີຂອງພວກເຈົ້າ. ເຮົາໄດ້ຮັບຄົບຈຳນວນ ແລະມີບໍລິບູນຢູ່ແລ້ວ. ເຮົາກໍອີ່ມເຕັມໃຈຢູ່ ເພາະໄດ້ຮັບຂອງຈາກເອປາໂຟດີໂຕ ຊຶ່ງເຈົ້າທັງຫຼາຍສົ່ງໄປໃຫ້ ເປັນຂອງຖວາຍທີ່ມີກິ່ນຫອມຫວານ ເປັນເຄື່ອງບູຊາທີ່ຊົງໂຜດຮັບ ແລະເປັນທີ່ພໍພະໄທພະເຈົ້າ. ພະເຈົ້າຂອງເຮົາຈະຊົງໂຜດປະທານສາລະພັດທີ່ພວກເຈົ້າຂາດຢູ່ນັ້ນ ຈາກຊັບອັນຮຸ່ງເຮືອງຂອງພະອົງໃນພະຄຣິດເຈົ້າເຢຊູ. ຂໍໃຫ້ພະກຽດຕິຍົດຈົ່ງມີແກ່ພະເຈົ້າ ຄືພະບິດາເຈົ້າຂອງເຮົາທັງຫຼາຍ ສືບໆໄປເປັນນິດ ອາແມນ. ອາແມນ. ຂອບຄຸນພະເຈົ້າ. ຮ່ວມ ເຢາະ ອະທິຖານ. ພະຢົງ ພະກອນ ພະມະຫາບໍລິສຸດ ຂອບຄຸນສັນລະເສີນພະເຈົ້າ. ຂອບຄຸນ ພະເຈົ້າ, ສັນລະເສີນ ຍົກຍ້ອງ ພະນາມ ພະອົງ, ເທີດທູນ ບູຊາ ພະເຈົ້າ. ຂໍ ພະເຈົ້າ ຣັບ ກຽດ, ຂໍ ພະເຈົ້າ ຣັບ ສະຫງ່າລາສີ ຈາກ ຊີວິດ ອິ ແລະ ລາຍການ ກຶມຫມຸ ກີ, ຊີວິດ ກີ ຂອງ ອາວັງ. ຂໍ ມອບ ໂກນ ເຢາະ ເກີ ໂລຍ ວັງ, ໂກນ ເຢາະ ເກີ ກໍ ເຈີ ຍັດ ເຢາະ ພະເຈົ້າ. ຂໍ ພະເຈົ້າ ຊົງນຳ. ຂໍ ໄດ້ ອະທິຖານ ທູນ ຄຣໍ ຝາກ ລາຍການ ກີ ແລະ ຊົ່ວໂມງ ກີ ເວລາ ກີ ອູນ ດະ ຈົງ ອູນ ເຢາະ ອົງ ພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ. ອະທິຖານ ໃນ ຈຶ ພະເຢຊູ ຄຣິດ ເຈົ້າ ອາແມນ. ອຳ ເມິຫ ສະ ໂອະ ປາຖະໜາ ຈະ ເບືອນ ເດະ ຣັບ ຂອງຖວາຍ ຈາກ ພວກ ບໍ ແຕ່ ໂອະ ປາຖະໜາ ຈະ ອັນ ພວກ ບໍ ເບືອນ ເດະ ຜົນກຳໄລ ເພີ່ມຂຶ້ນ, ເພີ່ມ ເຄືອນ ດະ ບັນຊີ ເດະ ພວກ ບໍ. ຄວາມໝາຍ ເນ ກໍ ເມິຫ ສິ່ງ ບໍ ອັນ ເຢາະ ໂອະ ກະນີ, ຄວາມໝາຍ ເດະ ອາຈານ ໂປໂລ, ສິ່ງ ບໍ ຖວາຍ ຝາກ ເຢາະ ຈອຍ ໂອະ ກະນີ ກໍ ເລີຍ ເມິຫ ສິ່ງ ທີ່ ຈະ ເພີ່ມ ບັນຊີ ບໍ. ອຳ ເມິຫ ສິ່ງ ໂອະ ເບືອນ ປລໍ, ບໍ ເບືອນ ມາກ ກວ່າ ໂອະ. ເຮົາ ຄັກ ລຳ ຄັກ. ເພາະ ໂປໂລ ບອກ ໃນ ໜັງສື ກິດຈະການ ບົດ 20, ການ ອັນ ອັຫ ຄວາມສຸກ ມາກ ກວ່າ ການ ຣັບ. ການ ອັນ ອັຫ ຄວາມສຸກ ມາກ ກວ່າ ການ ຣັບ. ສະນັ້ນ ອາຈານ ໂປໂລ ເມິຫ ສະ ບູ ອັນ ອຸເດະ ແລ້ວ ບອກ, ເອີ້ຍ ໂອະ ໂລດ ຢູ່ ແລ້ວ, ກະມູລ ກໍ ເລີຍ ພາກັນ ອາຈານ ເປໂຕ ອາຈານ ໂປໂລ ພາກັນ ຢອງ ໂກນ ກີ ໂກນ ກະນາຍ. ຢູ່ ມື ກີ ວັນ ສັນທໍ ຖວາຍ ດະ ໂບດ, ຢາ ໂບດ ກໍ ເກັບ ຢໍ ຄຣິດສະມາດ, ຄືນພະຊົນ, ແວດ ເຊນເດນ, ແວດ ຄີບອດ, ແວດ ກີຕາ, ຈອຍ ໂບດ, ສ້ອມ ໂບດ. ເອີ້ຍ, ອຳ ເມິຫ ແບບ ນີ. ຄວາມໝາຍ ອາຈານ ໂປໂລ ເລົາ ຄື ອຳ ເມິຫ ແບບ ນີ, ແລ້ວ ເມິຫ ກຳໄລ. ການ ຈອຍ ວຽກ ພະເຈົ້າ, ການ ຖວາຍ ອັນ ພະເຈົ້າ ເດະ, ຖວາຍ ດະ ໂບດ, ຈອຍ ເມິຫ ກໍ ເລີຍ ກຳໄລ ກຳໄລ ກຳໄລ. ນີ ຄື ການ ຖວາຍ ດ້ວຍ ຫຣເຍືອມ ຄວາມ ຈິງເຈີ ແລະ ເມິຫ ກຳໄລ. ພີ່ນ້ອງ ເອີ້ຍ, ຄຣໍ ອັນ ອິ ເຂົ້າໃຈ ສະ ເມິຫ ກຳໄລ ດະ ການ ອິ ຖວາຍ ຈອຍ. ຕໍ່ ຢໍ ອາຈານ ໂປໂລ ອະທິບາຍ ອີກ ຕື່ມ ແລ້ວ ເນາະ ເກີ ພີ່ນ້ອງ. ເອົາລະ ຂໍ້ 18. ເຮົາໄດ້ຮັບຄົບຈຳນວນ ແລະມີບໍລິບູນຢູ່ແລ້ວ. ເຮົາກໍອີ່ມເຕັມໃຈຢູ່ ເພາະໄດ້ຮັບຂອງຈາກເອປາໂຟດີໂຕ. ເທົ່າ ຢໍ ອັນ ມື ແຕ່ ກຸງໂຣມ ໂຮຈ ກໍ ເລີຍ ຈຸ ທີ່ ນີ້ ແຕ່ ບົດ 2, ຟີລິບປອຍ ບົດ 2. ຊຶ່ງເຈົ້າທັງຫຼາຍສົ່ງໄປໃຫ້ ເປັນຂອງຖວາຍທີ່ມີກິ່ນຫອມຫວານ ເປັນເຄື່ອງບູຊາທີ່ຊົງໂຜດຮັບ ແລະເປັນທີ່ພໍພະໄທພະເຈົ້າ. ຖ້າ ຂອງປະທານ ກະນີ ຫຼື ຂອງຂວັນ ກະນີ ຫຼື ຂອງຝາກ ກະນີ ຫຼື ຂອງຖວາຍ ກະນີ ພໍພະໄທ ພະເຈົ້າ, ໜຶ່ງ ຈະ ກາຍ ເພີ່ມ ອິ ເດະ, ຈະ ອວຍພອນ ປະກາຍ ແລະ ຈະ ເມິຫ ກິ່ນຫອມ. ນັ້ນ ກໍ ຄື ເມິຫ ນ້ຳອົບ ນ້ຳຫອມ. เมื่อน้ำอบน้ำหอม หือ เอเมน ฮาเลลูยา เมื่อน้ำอบน้ำหอม หือ เนี่ย นึ่ง ประกายอีเด มากกว่าสิ่งอีอัน สอง เมื่อน้ำอบ น้ำหอม หือ อันก่อนจะกระทับ และอันพระเจ้า ยอกเกอ สอนอี มอกอี อันแตง หอยเกอแยงกูญ หือ อันยอกเกอ หือ อาจารย์เปาโล ถวายเลย ถ้าพี่น้องเต็ดตราเต็ดลำโบเบือนกระมูล ถวายหมดเลย แจ้งพี่น้องเลย ถวาย 5 ล้าน พอเบือน 50 ล้าน พี่น้องเม็ดข่าว เอ้ย ยะบุญ ครอบครัวตะแพง ยะบุญ ครอบครัวตะเจอ ยะยาย ถวายกระมูล 5 ล้าน กูดโบสถ์ โอ้ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณยอนอ หือ ที่นอเอาความรักแบบกี้ ทั้งเครื่องหืออันโบสถ์เด ทั้งหืออันพี่น้องเด หืออันพระเจ้าเด หืออันศิษยาภิบาลนี่เด อันผู้ปกครอง คณะกรรมการคริสตจักร บ่า หือ อากูนถวาย ก็ทำไง โอ้ย กูจะถวาย กูนนอนี่ถวาย ถวาย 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 สุดท้ายกระมูล 10-20 ล้าน ยะได้โบสถ์ หอม กลิ่นหอม เปาโลเล่า ແລະພະເຈົ້າຂອງເຮົາຈະຊົງໂຜດປະທານສາລະພັດ ທີ່ພວກເຈົ້າຂາດຢູ່ນັ້ນ ຈາກຊັບອັນຮຸ່ງເຮືອງຂອງພະອົງພຸ້ນ พระองค์จะประทานสารพัด สิ่งที่บอขาด เย็ดกะนี้ สิ่งที่บอเปื้อ กะนี้ นึ่ง เมื่อกำไรอีเด สอง เมื่อกลิ่นหอม สาม พระเจ้าจิประกายสารพัดสิ่งที่อีขาดเขิน เมื่อที่อีขาดเขิน จะได้ลด จะได้มา มากบัด อีอำแตงตามพระเจ้ามอก ชีวิตอีอำเมื่อกลิ่นหอมอันพระเจ้าเด อำเมื่อเครื่องหืออันพระเจ้าเด เมื่อเครื่องหูอูอันพระเจ้าเด แตอันพระเจ้าละมากขะเยื่อม เมื่อภาระอันพระเจ้าเด เหมือนพระเจ้าเล่ายออิสราเอล หนังสือเอสยาห์บท 1 การบอยะพานตัวแกะตัวแบะลำโบ เมื่อภาระอันโอเด เอื้อยอึ้ง เมื่อบอยกตี เคือนอธิษฐาน ภาระโอเด โอบรี นี่คือพระเจ้าเล่ายออิสราเอล เมื่อนอเวรกันดรองเสียพระเจ้า เมื่อนอเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อนอเวรกันดรอง ดุจากพระเจ้า นบฮูบเคารพเซิงบัง มีแตงตามพระเจ้ามอก พระเจ้าตีน พระเจ้าบรี และพระเจ้ารังเกียจ นี่คืออิสราเอลในเวลานี้ ແລະພະເຈົ້າຂອງເຮົາຈະຊົງໂຜດປະທານສາລະພັດ ທີ່ພວກເຈົ້າຂາດຢູ່ນັ້ນ ຈາກຊັບອັນຮຸ່ງເຮືອງຂອງພະອົງໃນພະຄຣິສເຈົ້າເຢຊູ พระเจ้าอะทรัพย์อันฮุ่งเฮือง ความหมายเนี่ยว่าเมื่อทรัพย์อันฮุ่งเฮือง ทุกสิ่งที่เบือนจากพระเจ้าฮุ่งเฮือง ทุกสิ่งที่เบือนจากพระเจ้าฮุ่งเฮือง แจบดอมเบลียระอาง เมื่อย่างกับพระเจ้า ทรัพย์ฮุ่งเฮือง เบือนแล้วมั่นคง เบือนแล้วแจบดอม เบือนแล้วอะสง่าราศี เบือนแล้วอะอำนาจ เพราะพระเจ้าคุ้มครองรักษา ทรัพย์อันฮุ่งเฮือง ยะ สิกี เคราะห์อันอีโมเมกอน เบือนได้รับสับอันฮุ่งเหืองเดพระเจ้า. เคราะห์อันอีโมเมกอน หนึ่ง ถวาย โจย แล้วจิเวริกายกระดอนอุ่นอีเด แล้วสิ่งอีถวายกะนี สะสมอุ่น กระดอนอุ่น แล้วก็มือเครื่องหือ อันพระเจ้าเด อันผู้รับใช้พระเจ้าเด ต่อยอ แล้ว น้องอ่ะหมดที่อีขาดเขิน พระเจ้าจะอันสับอันฮุ่งเหือง ประกายอีเด ดาเวลาเดพระเจ้า ดาความรักเดพระเจ้า. แต่อีต้องแต่งตามพระเจ้ามอง. ข้อ 20 ຂໍໃຫ້ພຣະກຽດຕິຍົດຈົ່ງມີແກ່ພຣະເຈົ້າ ຄືພຣະບິດາເຈົ້າຂອງເຮົາທັງຫຼາຍ ສືບໆໄປເປັນນິດ ອາແມນ. เคราะห์อันพระเกียรติยศจงมีแด่พระเจ้า. สี่ประการ ต้องอันพระเจ้าเบือนเกียรติ ต้องอันพระเจ้ารับเกียรติจากชีวิตอี และเมียกะมูลที่อีถวาย. ถ้าอีถวายด้วย น้ำใสใจจริง โดยอ่ะหรเยือมสมอ อีก็จะเบือนได้รับ หนึ่ง กระดอนอุ่นอีเด สะสมอุ่นนี้ แล้วประกายกลิ่นหอม. แล้วสิ่งกะเมออีขาดเขิน พระเจ้าจะอันอีเด สับอันฮุ่งเหือง เลื่องเลื่อมเดพระเจ้า นั่นคือมือสันติสุข เราชื่นชมยินดี เราเจ็บเราโดม เราม่วนเราซื่น และยันลบละลำ ปะกำพร้าปะกอน ปะครอบครัว จะความมั่นคง และจะอำสุนทรู ผู้เป็นกกจะเป็นปลาย อีจะอำเป็นปลาย และจะเป็นกก ตลอด สมอตูด สมอตั๋ว ตั้งแต่ตูดจนตั๋ว จะอำสะท้านหวั่นไหวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับอี. ขอพระเจ้าเมตตาอี. นี่คือพระโลกเรา ຂໍໃຫ້ພຣະກຽດຕິຍົດຈົ່ງມີແກ່ພຣະເຈົ້າ ຄືພຣະບິດາເຈົ້າຂອງເຮົາທັງຫຼາຍ ສືບໆໄປເປັນນິດ ອາແມນ. เคราะห์อันอีแต่งหัวตำแต่ จะเด่นจะดึง จะย่างจะยอ จะเบอะจะมา จะอะจะระมัง จะทุกข์จะยาก จะลำบากหัวตำแต่ น้องอันพระเจ้าเบือนเกียรติ. อำเมขอบใจพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้ายามเบือนเบอะเบือนมา เบือนอะเบือนระมัง และยามทุกข์ลำบาก กลับกายโจมตี บราม ตำหนิพระเจ้า อำพอเจอ ท้อแท้ ท้อถอย เป้. ทุกข์หรือยากลำบากหรือย่อย หานหรือเปลือย ยัดยอพระเจ้า มือจะละเมิดตำแต่ มือจะเกิดเพื่อนตำแต่ ยัดยอพระเจ้า นี่คือ. ฉะนั้นการถวาย อันอีเข้าใจสะ อีถวายหรเยือมกาล หลังจากอีถวายหรเยือมแล้ว อีจึงถวาย เวลาอันพระเจ้าเด. หลังจากนี้ ถวายเมียกะมูล เวลารับใช้พระเจ้า เวลายอประกาศ เวลายอเฮิบยอจอพี่น้อง เวลายอยามพี่น้อง หันเดอะเยอะจุด ยามพี่น้องอ่ะปัญหา อันเดเวลา ต่อยอเวลาอธิษฐาน เวลาอ่านพระคัมภีร์ เวลายอนมัสการ อันพระเจ้าเด. นี่คือพระคำพระเจ้ารอดยออี. โอะ สามารถแตงเบือนลอยจิมแนว เพราะพระเจ้าซูกำลังโอะ อำลอยจะแต่งมาตั้งแต่ ยากสมัย พระเจ้าซูกำลัง. ถ้าอำอันพระเจ้าซูกำลัง อิจะตั้งมั่นคงยาก. ถ้าอำอันพระเจ้าซูกำลัง อิจะตั้งมั่นคงยั่งยืนยาก เพราะชีวิตอิ อำสามารถ ที่จะดึงด้วยลำแข้งลำขาเดเอง เราะแยะ ด้วยบลุด้วยปลองเดเอง จะต้องพึ่งพระเจ้า. เราบ่สามารถที่จะยืนด้วยลำขาลำแข้งเฮาเอง จะต้องพึ่งพาพระเจ้า และขอพระเจ้าทรงนำ และขอพระเจ้าทำงานดะชีวิตอิ และขอพระเจ้าอวยพร และขอพระเจ้าปกป้องฮักษาอิ ยามเฮาจิเด่น จิดึน จิย่าง จิเยาะ จิเบอะ จิมะ. นี่เยอะตอนบัว อาจารย์มีกอนโทรกาย เอ้ย โยง พี่น้องดะเมืองหลวง อยู่แตงเวียกนะ แขวงจำปาสัก ดะนอง ดะเมือง ดะซู แตงเวียกกาแฟ เบอะ ก็ต้องฮู้ยิ้ม แพ้ เยาะโฮงหมออำทัน ฮาน ฮานแต่นำ อำเมอกอน ดะซู จิหมานอันเมอ พิธีจิแตงอันเมอ โอ้ย โยง โยง โทรกาย คลอโยงตะแนมแน่ โอ้ จอย. พี่น้องที่รักในองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือ อำดำเมืองคริสเตียนตอนเยียะดะเมืองหลวงจูร แต่เนิงราชกายเนิงพระเจ้าแล้ว. ฉะนั้นพี่น้องคริสเตียนก็เรียกได้รับผิดชอบ. ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องหนองเคือง อำลาจุมา อาจารย์สีวร อาจารย์วิเชียร คำมัน อาจารย์ทองวัน แล้วก็กอนอาวิน กอนสีพร และพี่น้องลอยจำพล ดะคริสตจักร อันบอเข้มแข็ง และสู้ต่อเยาะ จอยเยาะ ยามหันเดอะเยอะจุด สู้เดินเบือนยิบแนว เพราะพระเจ้าอันกำลังใจ แตงเบือนยิบแนว เพราะพระเจ้าซูกำลัง บอแตงเบือน. อำเมอจิหมานสิกิเมก นี่เมอเยอะ วันที่ 11 อุลรคีวันที่ 12 เดือน 5 ขอพระเจ้าทรงนำพา. นี่คือชีวิต อำแน่ จิลาดมือก็เมอะ ยังจ้าง ยังเจอะ ยังยอมแพ้ ฮาน. ขอพระเจ้าเมตตาดวงวิญญาณ กำราก่อนเด้. โอ้ พี่น้องเอ้ย ความทุกข์ลำบาก เดพี่น้องอิ แต่ละมื้อแต่ละวัน ขอพระเจ้าทรงนำ. เอาละ ขอพระเจ้าอวยพร บุบยอเมอะนำมือต่อเยาะ ยังเมอะรอบบ้านรอบ พระเจ้าอวยพร อาเมน.